Maka kapan pun dan di mana pun terjadi kematian, cukup yang menyaksikan itu ucapkan saja innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullu nafsin zaikatul maut. Kabus mattallasaka lamate ngasengji. Semua yang hidup pasti akan mati. Kabus. Battuang kana teai bawang Sukmawati Daeng Cino, tapi kabus niaka ri bangngia takziah, mulai paccarama, tau ngaji, tau protokol, tau pilangngeri, tau teapoi pilangngeri, mate kabus. Gassing ka kikana inni kahadari bangngia sanging tu pilangngeri. Tena nakabusu'. Ka nia' tau mempo rinni HP-naji nakutui. Jadi jari kukana tau tena punna pilangngeri supaya nataba ngasengki. Gassing tu kabusu' punna nasala iya. Betul. Na punna mate lanibicara inni kata kulilili. Ka tena memang tau nakkulle ngewai. Nikana pangka, pangka apa nupake ngewa matea? Kadde nia' pangka na tena tau namate, Pak. Alle, anu gassing-gassingangki ammalli pangka. Kadde angkana contoh, kadde angkana presidenpi tau na tena namate, Pak. A'jari presiden ngaseng. Ka ta se're-se're tauji suara. Musti tanya, betul itu. Kenapa iya, iya? Kulle meta pun betul. Nah, kalau betul, betul. Kalau betul, betul. Se're-se're tauji suara. A'jari presiden ngaseng di seluruh Indonesia. Tenamo nia' mate, ka a'jari presiden ngaseng. Betul tidak? Yakin assalanta ngasengki, calon ammeta ngasengki. Na manna pentau kumis, tau lompo, se'reji suarana. Tau dattulu se're tonji suarana. Oh, yang balik. Kamara jaji kan suarata. Ingka kamanne apa? Pangka punna a'jala nasare, mate taua. Tapi jaimi anjo mae pikkiri Soeharto. Tinggina pangka'na. Tenapa presideng sangkammana sallona. Tenapa jenderal sangkamma bintanna. Na tena tommi inne. Iya kan? Jari punna pangka lanipattuangang ngewa matea, ai kecewaki, Pak, mate tonji inne. Hai. Nampa sanna'ji inne tau malla' antu ri matea deh. Ameppa malla'-mallaki. Iya anjo niangkana ustaz, kadde tena jadi cakke kana allo kamma anjo labattu matea bajiki. Kone. Ka kodi punna nuisseng kana allo kamma anjo labattu. Oh, nabe ko malla' na tena kuno mati. Anjeke na gatti saya talak turun na pa. Nakana, "Kadde kuisseng kana lamate nakke muko, angnganre bassoroka anne alloa." Anu pattama ri akkana? Angkana nuisseng kana lamate muko nampa ero' lima nganre anne alloa. Anu sibulang labattua lamate, nuteamo nganre ri alloa. Nampa nukanaseng punna kuisseng kana mate muko nganre bassoroka anne alloa. Eh, dia. Nah, kala tolong. Kadang-kadang tu wajib punna nipauang tau allo kamateanna pola lo, kau mai karai kodinaji intu nacakkoang. Betul? Kan ricu kampong punna nisseng allo kamateanna taua, ricu. Punna kuisseng nakke angkana 5 taung tampa mate, kupangngara ngaseng ni bangngi sibaji lalang ngewa. Kamana tembak apa-apa, kata mate ni bangngi, 10 taung lampa mate. Betul tidak? Sehingga karena tena nissengi kana allo apa gimana, kita tapi pistol lari, kita apa tawa mate itu jadi. Jadi itulah sampai apa yang kau tahu belum tentu sama dengan apa yang Allah tahu. Oh, mati. Mati. Jamaah. Oh, jamaah. Makanya Allah rahasiakan datangnya kematian supaya setiap saat sadia. Sadia mamo ri mange. Oi, suarana kapang ngarru, tau ngarruka bangngi-bangngi punna nisseng kamateang. Kan coba liang nugu-nuguji rong ya, ka sibulangpi lamate. Nugu-nuguji rong. Dengan ngapa dan nugu-nugu dengan mati mi bulan dua bulan ni. Nugu memang. Ente coba liang dengan rapa-rapa dia. Mati ni muko. Sangnging mamo mae laniparutusu tau lamate anu dua deh. Tena tau mae kantoro. Kadang-kadang aku na tau tama kantoro, lamate na cikalingku ka lamate memang. Kata tu pabunting ni mangai, saya tu lamate mau main mangai. Kali nisseng harus sika main ni mate, na jauh jahat tu lamate. Makanya nirahasiakan tu mate. Yang kedua kan lupa kamalla-malla mento. Allata'ala kananne. Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Allata'ala jengkana. Pammati pakamalla'-malla'na matea, nakana Allata'ala, ka'de akkulle antu rupataua lari battu ri matea, ma'nassa lari antu. Mingka manapa lariki punna mate, nalarikeki mae. Kadang-kadang tong tau cara'de, kanraiko bulu, kalauko tamparang, pilih mana suka. Mate katambungan ri bulu longsor. Mate mawang nataba tsunami. Ammilei mako. Matemi nia' mana lariki. Nasambungi Karaenga, gassing nukana, lariko nagappako, ero'ko seng accakko. Cakko mako. Allata'ala antantangko fi burujin musayyada. Pilemi tampa' paling terasa ka paccakkoi. Terasa tongi anne, aile. Anu terasa dulu. Inga mana terasa mamo anne, tama mako cakko. Na nicini' kana tala mateako. Nakana takkulle maki antama cakko anne, anjo seng anu lanicoroka. Maka jangang raka ri bassia, nampa nirokko kotang simeng, campuru kariki, kassi. Le'baki intu nicoro' injo mamo ri koranga ammumba, angkana tau lengkese mate lalang corona. Mate tonjako. Jari lakeka mae accakko, lariko nagappako, accakkoko nabuntulukko. Jari cukku' nipasadiami mae kale. Iaminjo namana pinginai anne ri lino, anne tossainga lamate. Teki angkana lino manne ningai nakitakkaluppamo, tenamo nijampangi kerea angngerang pahala, kerea angngerang dosa, kerea angngerang kabajikang untu' aherakku, kerea angngerang panra'. Semata-mata lino, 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 na itu ahera. Itu nakke gassing punna nakana tau, "Nangai tonji injo ustaz ka doi kadi?" Kodi ningai antolo. Ana'-ana' ka masih kula doi. Nganre sare lau' doi. A'loloki otoa doi. Mingka manna kungai mamo doi, tena nakubarani ambalukangi katojengang siagang doi. Tena prinsipku manna kubayaraka accarama punna nusala, kupau mangka nasalai. Tena kinyakko-nyakko nusala nukana nabi, nabi nukana salai gara-gara doi. Anu sala tungku ngina iya pana jai nualleang rannu. Tinggal boleh langsung ambalukangi nubajika jari nukodi, nukodia jari nubaji pammuppurang. Iya kan? Karena ini prinsipku nakke, na nikuta'nangi jadi akhirakku dong. Punna antu mae jama'aya malla' antama' ri naraka, nasaba tau malla'na. Inakke ni pacarama', tantumi lobi malla'ka. Ka punna jama'a antama' ri naraka, tenaja nangapa, kakkara' memanji lalang sipa'gangna. Mingka punna inakke kodong antama', nampa injo biasaya kucaramai lalang anruppai, la ilaha. Antekammami pakkasiakku punna nampa antama' ri naraka, nikatte ngaseng anruppai. Atena dek bicara baji pulang dari pasti. Saya tunro'-roki na kamu karre. Iya, minta naraka cilakaya. Kau tas naraka cila mai. Anu tena pani tuna nakkena kumampu kita manang di dalam jamaah. Jari punna nikana malla' anu tallo to malla'. Anu, kan gampang-gampang. Jadi injomo kukana, apa pun di lino jama-jamanta apa? Pasadia akhiratta battu ri jama-jamanta. Tapi nakke pacarama. Kupasadia tommi akhirakku battu ri caramaku, barani ampau kana kamma nannaba, kamma nasala, ero' tau natarima, itu tau natarima, kan jama-jamangku nakke pau. Selesai. Ka tena tonji hakku lampassai tau, ka tena kekuatanku. Betul? Betul. Ikatte antu mae massing jama-jamanta tau, iya. Pante potaniki. Jama tau memang jama-jamanta. Kamu memang apa pun lomungi tananu. Ya kan? Tau sambarang tinggal seokka. Wah. Mana intu palamung-lamung punna baji'. Bayangkan gara-gara kau lamung anne singkatte niballi nakkulle ni ikan. Massing ero'ki ammalli na tena pabalu sessanya. Ero'ki ammalli berasa, nampa tena kukuatang di lamung ngaseng, kan lammalli berasa. Jari massing jama-jamanta maki jamai, tapi kuraeng karena. Sollanna lalang jama-jamanta, anjo jampa lurusuki anjama. Ini yang penting. Karena massing ri akhirat paki na nicini', ero kena upa. Ka punna lino natanja gaya niciniki, misalnya punna tau hidup upa, iya kau tuna lagi na Fortuner, Pajero, iyo, apa pun paling ka'jalaka. Tena kussiraki kana apa paling ka'jala punna oto, tena bakka malli oto ka'jala. Jo, pura niciniki injo mako oto ka'jala nikana, anne tau paling upa anne. Punna linoja. Ilalamo dasia, sepatu accilla, jas, tas. Nakamo tummamo apa ka'duru'na ka'dena nakkulle ruttu. To, minnya'-minnya' apa lo pake namana niri anging tamminra-minrai. Nikanamo, "Ai, iaminne upa." Tena pattantu injo. Ka lamatenji injo. Lamateji injo. Ih, tong maki dinas kabara-bara mamo gayana, ke apa tu lupa ka tu lamateji injo. Ih, nicini tau talaka peong, ke kamanne peong ri kalantuna, te tu cilaka panjo ka lamateji injo. Kemaepi nissing keupa kecilaka, ri aherappi. Faman zuhziha anin nar wa udkhilal jannah faqad faz. Ri aherappi nicini ke'nang, inai tau nipakabella battu ri naraka, nampa nipantama ri suruga, faqad faz. Iaminjo tau maupa. Jari ri aherappi nicini, punna pore dasina ri lino nantamaji ri suruga, tau upa. Betul? Manna tong rassipi ri lino nantamaji ri suruga, tau upa. Kamma cara cini tau upa. Ka punna lino nipadi ukurang upa, na pirang alloji upa? 70 taung umuru ka mate. Jari punna lino jaka upa, nu 70 taung jaka upa. Anjo lai punna 70 taung na tena apa-apa, tamo ka manna gassing pore gayanu gassing tonjo me giginnu. Tattallung allo, battu cilaka gassing tallung allo. Na kau diku pada sigi, linonne. Pikkiri sai. Ka gassingi punna nikalalanni maki kabajikang lino, tena mantau nuraeng kana nia ahera. Apa kuero memang taua. Nikana kajaimi doe, sambarang mani gaukang nikana kalangang aja be. Anu pikiranna tau biasa kami. Ina kalang tang tang nak ketone deh. Kamanne nak paeng ko paressa kan. Punna tu deh tonjo ne rok, nakiri tonjo deh. Eh, sana. Punna lino ja. Betul. Punna nia mo kekuasaan, ka pasti biasa tau apa kuero, mangkana enak dikuasa. Kajam mangkutos. Kada kitos sengkam. Apa kuero memang tau kada pikir kapang ka lino jinggenna. Ahera kamanang lanikuta'nang ko. Ih, jamaah? Oh, jamaah. Tapi jawab punna ni gara-gara tasigi dia. Ih, lele. Takkulle ni bagaimana malla-malla mara-mara ngaseng tanja'na, amma kalappi'na saja. Eh, painra sike material, eh. Mantu lappi-lappi sa jamaah nguji ni. Makanya jamaah yang selalu dirahmati dan dimuliakan Allah, persiapkan memang mi apa cocok dipasadia sebelumna battu ajjalan kamateanta jamaah. Balalui doetta, pasadia bokonta saya sidakka. Rajiki passida-sidakka di tegigi. Bah. Kemanja le'ba' carama na kupauang tommaeng kana punna nia' tu jai doe'na ri lino na tena nanggappa suruga matonji tolo. Ngapa na tolo pa ustaz? Ngapa tena nuballi suruga ri tunu tallasa tolo? Na nia' doe'. Akkuta'nang intu poeng, antekamma caranna diballi suruga, eh, punna tumbangung mako mae masigi, anyumbang mako mae tau susah, sare mae tau parallu, ka nuballi mi suruga, itu kaseng suruga injo balasanna. Iya kan? Ingka ngapa njo ben ri ahera' na jaiangngang tu kalumanynyang lari naraka? Ngapa masalahna? Ka najai tau jai ri lino doe'na mingka gigil. Na tau tena nagigil ingka sibaku. Eh, lele. Tena njo nassangkamma. Nagigili antu ka tena matong harapang. Nasibaku, iya, iya. Dikasih gede. Apa dengan sibaku? Iya, toh. Kan antu peribahasana nenetta dolo, ka'biliki tanru tedong toayya. Punna tanru tedong toa nuka'bil, kalammanganna tappeccor. Tena nungngi mor. Ka gigil injo natama. Kamanna poso ko nga'bili punna tanru tedong, ko tedong to ngapa perlu kan? Kan hubung lu juga tedong. Injo nikana tau gigil. Ero kangangi ammatti kana solonga, apilangeri injo. Tea solong ero immatti. Tammariaji assare mingka tassiatti. Apa namanya? Tau sibaku namanya. Assareji ingka nabaku-bakuji. Jangan jai. Ini karena baku-baku assare. Assareji. Tapi ini nak bajen na gaya ni. Gigil wal sibaku panrang asing punna mate. Ampanjo punna gigili taua intu ri lino. Gassing tena bari mate na nigappa memang. Bah, kiciniki sai punna nia' anu siratang memang tonji kipassareang, anu siratang mantong. Nampa sikammang tena nero' kipassareang, kanikana, "Eh, sapa memang anjo punna gappa kupassareang?" Ka biasa anjo ri pikkirang, "Eh, lele sapa memang punna gappa kupassareang anne deh." Ciniki mi, sala sikete, jaiangngangi pole lampana anjo ero' nupassareang seharusnya. Biasa ya kan? Eh, gassing mae, gara-gara doe' sibilangnganji sa'bu doe' se'reji juta niungkui tena nipassidakkang. Nasinampe natabaki masalah, oh, kusekitta 10 juta. Terkadang, Pak. Kamana le'ba' kilangngere anne caritana kunjo pagoyang beca, kuparengi moto. Gara-gara pagoyang beca minne kugappa caritana, nakugappa inspirasi angkana kamma tojeng injo paeng tallasa'. Anjo boska, beca ponto anjo boska. Eroki mae kantoro. Nampa otona dallekanna otona ana'na. Otomatis tambattui sulu' kanjo ana'na tena toni singara kemae naung. Naniangkaki otoa takkullea. Nampa ero' mae kantoro. Singka' carita, a'boya beca. Pabecaka antu kodong punna tau pore tong gayana angkioki, rannu tongi. Kana-kana doe' bagi'ni. Katanja'na lai gayana. Ka na singka' binne, kana kassi' gayana ji. Singkat cerita, nikio'mi, beca, Kang. Eh, so intu mamo linca pabeca, nakana, "Eh, bos." "Iye, Karaeng, kemae nyolo, Karaeng?" "Ero'ka mae ri kantoro." "Siap, Karaeng." "Nuissengji kantorokku?" "Iye, Karaeng." Biasa mano ri kantoro. Nah, nah, ini Karaeng. Nakana, "Siapa kubayara' anne?" Ia nakana tena, ya. 15 sa', Karaeng. Kisi 15 sa'. 15 sa'. 15 sa', Karaeng. Nakana, namantinga maka pe 5 sa'. Sampumo. Oh, masih nyawana pagoyanga nakana, eh, Karaeng gaya. Sampunuji 5 sa', nori pa 5 sa'. Nakana tong kodong pagoyanga. Tinggi kodong. Papparangngemi 15 sa', Karaeng. Karena nia' pangambikang, Karaeng. Tena ji baru pangambikang, mana sampuja, Karaeng. Nakana tong Karaenga, "Passala'-salang tonji punna lanusussu' punna doe' lompo, pada mangka jadi ca'diku, sampu." Nakana, "Jari, Karaeng." Nakana, "Punna teako, la'boya beca maraeng, pada nia' jero, sampu." Iya, nakana tong pagoyanga, "Itu iya, maki ballasatta sila la'boya beca. Iya tau minjo sampu, Karaeng, punna tau cocok." Ah, napatu karo-karo. Anne pagoyang becaka tau pore tong, karenana. Dodong pala. Santo. Nakana tong dallekang, "Eh, gassing-gassing sige, gassing lamba." Nakana, "Kau mantonji larinna kare pore, sampu." Mulai tongi jampa kassara. Oh, ya. Nakana tong, "Kau pagoyang nu kana gassing gaya anu, nu pore nganggeng pikkirangku, gassing pagoyang ika pikkiranna, eh." Ka tena kamu sumpagoyang tena nale'ba' sikola, biasa to sarjana tena ji naterangkan. Jari jappo toi kala'na. Do, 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 tuli ma'jari-jari na dalli. Ade kusse kana kamai lari na becanu tena ngomong. Nakana tonggi, karaengka saya samputto. Saya ingin na polo, udah samputto. Rapi' pangambika. Angngambi' nai'. Dodongi ngambi', anu ero' mundur, Kare. Ingkan nirate kang karaenga, tena jena larro dudu ero' mundur beca, kana pikir punna mundur pagoyang ji mate. Beja dudu to. Sangi jena kana itu dang tolong. Kasika mundur di beca kanu ngapare. Ya Allah lah. Datu pagoyang iya. Katena sangambi-ngambi, nasi tapi kan dulu. Sigalinna battu nai', pattunggeng. Ka tena tu kana ngambi' terus kita, wah pasti ngambi' sinampe' tunggeng sih. Pattunggeng, apa ya dalle? Sampai 3 meter tabuccu dan arah. Alle retolo, rengi. Rambuno lurang. Ina kana tau pagoyang, ih, kongkorang, Kare. Tena napakai lembu nasampu. Tena kana papakai lembu, paintolo. Pabayarappa? Nakana punna ero'ki bayara' sikali ri 5 sa', Kare. Nakana mana 5 sa', Kare? Mate. Daripada mate, ah. Malla'na mate punna tau gitu. Nakana punna tau kinau pambecanga iya ri lawan rupanna. Nampa pagoyang beca pore todong, karena tu agangan dulu, pattena na sikali tau anreng. Ta'rua metere' anreng isi. Nampa sikali anreng 5 sa'. Bayangkan pada pissagang tuju anreng na battu. Ah, battu ri kantoro, ana' kursu parambanna injo karaeng, ana', le, le. Sedek mau nommuno kau lurang. Nakana tonji, nakana masa laku bono, Kare. Nakana ngapa na tena nukkana-kana kau kana punna sampu tena makre. Nakana tong pagoyang, "Ka tena ikuta'nang, Kare, kana lengka punna sampu." Berarti kana sanna' to porena pagoyang. Jari nakana, "Alle minta dek 50, susu 10." Tapi sekarang tujuh kan reng sumpae, nakana, "Ih, tena mususunna kan? Kenapa nakkulle?" Tapi sekarang tujuh jako reng, berarti 40 ji. Nakana, "Iya, pabayara' 40 kan? Pabayara' beca 10 kan?" Nakana, "La ilaha illallah, kan ikku iya, kosong puluh lima di." Eh, limpu dua dek. Mau ke pinggir ikku nurang pun sela. Pelajaran dek lima satu palilia dek lam dek limpu alapa. Battu angkana dari cerita ini kita bisa dapat pelajaran angkana antu tau gigili gassing jai ngangi sinampe' lampa na kegigilan. Dunia anne, Mas. Makanya sering saya dapat ada orang kaya penyakit gula, mengapa? Saya juga pakuta'nangan hanya jadi pasusakka. Nakana, "Strajing assakka pitra, pada teh sakka pitra. Sakka maranta, eh, kamu cak betta." Nakana, "Nah, lagu sare sakka, Ustaz." Nakana, "Tau teng sakka, tau palusur sakka. Kamari tala sare sakka, talussing lagi, eh." Nah, kan orang talu tau mari, Pak. Bukan kamma nai, punna ero' mantongki gassing, katu penyakitan tuh, gassing tong papaingaji. Nakanapa, Ustaz? Pada mari mau ngare pa'balle dottoro', punna kamma tu kau tau, mangaku karena tena mau pa'balle tanu kanre, tena anak nau. Iya, iya. Mari mau mai gassing pa'balle tena sini kande na eroki. Nakanapa pa'ballena, Ustaz? Kurang menye. Punna allo Sanneng nu nganre, allo Salasa teako. Rabu sunu nganre, Kammisi' teako. Nakana sannu puasa sannu teako, pada iyo, berarti punna niatur batena nu tonca, ma gassing kabala lagi tu. Nakanapa maka ruang, karena ini bagi ruang, barang-barang bagi ruang. Iya, iya. Bagi ruanna boli na anu pake tutta, lasa bagi ruanna boy, kau main siratang di sidakkai. Gassing injo ngira injo punna battala kamma garrinna. Panaung sike'de hartanu. Jai mari. Gara-gara pamma ji. Passinna sibuntulu ka balalangang mi pada nakke. Kone kone pagi tu nganre ka apa jadi gula intu dengan mari. Anu nakana dottoro' kana mi gollaku, Pak Ustaz, ini mai lalabu 10. Terkadang sikammanna la'busu' garrinnu karena nia'na ja nusiratang nupassidakkang ri olo natena nupassidakkang. Betul, inne kan. Jai benje-benje anne kan. Nakke kupau, kan. Terkadang anjo Allah Ta'ala napabutting, kan, nusiratang mantongang injo mae nupassareang natea. Akhirna salah, la'busu' punna Allah Ta'ala mampadongko kaparalluang. Nah, itu biasa terjadi, jamaah. Jamaah. Jari kere umurang nenne Deng Tino? Apa pole? Siapa? Oh, beliau, istrinya. Iya. Jadi, tabe', kamanakang, manna pole antekamma kajarianga ri lino, tetap minne Deng Tino benenta yang sah di akhirat. Jadi, iamintu bainea. Punna sementara ilalang pernikahanna injo ko bura'nennu na mutira, maka sibilangang parsemmi ma'nassa ia mo bura'nennu ri akhera'. Kammaminjo. Di, Ibu, maka punna eroki betul-betul siagang bura'nenta ri akhera', rioloki mate. Betul. Punna eroki siagang bura'nennu ri akhera'. Ka punna ri bokoko mate, yang dikhawatirkan gassingka a'bura'neko pole maraeng, teami tu bura'nennu. Hilang ri injo. Itu juga paunne. Kana nakke harus siagang bura'nengku ri akhera'. Punna teako terancam, ya rioloko mate. Pasti mi kau misalna inne, sibilangang parsemmi manna a'bene, manna bene limanna, sampulo, tetap kau istrinya yang sah. Takkulle nisambeangko, takkulle niapako karena memang kaulah istrinya yang pertama yang sah. Bilang ri, Ibu. Karena mate mako kodong. Jari sibalikna kupau tong biasa bura'-bura'nea. Kau bura'-bura'nea, punna teako nisambei ri benennu, teako kau riolo mate. Kau memang riolo mate. Kenapa kita cucu? Pasti jaga pilih polisi sih. Pacara mate na baji'. Singkat ia riolo mate. Kita saja kalau bura'-bura'nea riolo mate, terancangi. Karena kau intu bainea, manna pole nga'baine ri bokoangannu, tenamo nakkulle sambeako tau, tetap sah. Kau istriku. Temmintu, aturan fikih ne, Bu, fikih. Beda, Ibu. Contoh mo, punna riolo mate, Ibu, kang anne mate ri balla gagga tong ri mamayanne. Golowing tongi. Lele kanu barra golowinna kalele. Anne pare contoh, punna riolo mate, otomatis ne injo benengku. Yakin, jadi punna a'bura'ne, selesai nakke. Karena tidak mungkin di akhirat na rua bura'ne lantanggung jawab. Se'reji. Sibalikna, punna ia riolo mate, manna pole nga'baineang tallu pole ri bokoanna, tetap dia istriku. Ini bedana pa. Ada perbedaanna. Di? Jadi. Kan antu beda, punna tena mo mate, tena mangantu. Pokokna tenamo nagarru' pole. Angkana, "Weh." Anu sa'ringang kamma-kammanne jandaya batena pare' status natololo. Anu nakana tong jandaya, janda semakin terdepan. Tong kayak dua janda. Tapi seperti itulah kenyataan. Jadi, iaminjo punna bura'nea riolo mate, terancangki intu, Pak. Terancangki nisambei. Tapi kalau perempuan duluan meninggal, itu sudah aman, tidak akan pernah tergantikan. Jadi, ini Deng Tino, ini aman, ma'nassa benenna beliau nia, sibilangang parsei. Sudah tidak bisa diganggu gugat. Ka tena tong nakkulle niceraikan punna tu mate. Tidak bisa. Sanggenna kiamat nia, ma'nassa benenta nia. Iya kan? Kalau saya ambil contoh pada diriku, ka attallasa' inji benengku, tena pattantu angkana anne lau benengku, na 10 taung battua benengku iji. Nia' masalah nakucerai. Inta punna mate, nai lanceraikan? Kan begitu, contoh. Artiang kata, amang memang tommi nia Deng Tino, sibilangang parseng benenna beliau. Itu yang saya mau pertegas. Supaya apa? Supaya apa pun yang terjadi dengan hidupnya kamanakang, jangan lupa doakan istrita. Manna sibukki, apa-apa pun kigappa na battua seng, tetap sibuk, tetap tongko rani karena dia istrita yang sah. Kamminne. Kan ia tu bura'-bura'nea mae, punna a'baine, nanene' bene berua, nakaluppai benena matea, manna nadoa-doakan tong kodong. Padahal tetap dia istrimu. Contoh, tetap dia istri. Jadi manna sibukko ngurusuki inne bene berua. Tetap istri yang lama itu istrimu. Maka doakan tongi kodong. Ammang ji contoh ne to. Artiang kata, mudah-mudahan inne mae Deng Tino lampanna, baji' kabattuanna mae ri Allah Ta'ala, kana baji' tongi lampanna. Itu ji harapanta. Apalagi kalau seorang suami mendoakan istrinya dan mengikhlaskan istrinya, mohon kepada Allah, tarima baji'ki benengku, karaeng, nampa poloanna bainea tau suruga. Karena nai pappala' doangang injo benea punna bura'nena pala' doangangi, seakan-akan karaeng nampa pala' doangangi, karena kade' nia' karaeng pantaranganna Allata'ala, bura'nenta antu karaeng, Bu. Jadi punna rioloki motere' nampa bura'nenta dallekang mange ri karaenga, oh, karaeng. Manna kungai benengku la'bi kingai. Maka kipasalamaki benengku, punna nia' salana pammopporangi, opa'mi benea. Karena selevel karaeng anne sebenarnya nampa pala' doangang injo. Bura'nena. Makanya penting sekali itu bura'nea doakan benena. Di, Ibu. Ibu, apa pernah doakan bura'nena? Brutus. Karena pakabalis-balis kau bertau kau didoakan. Ka tena tong na kabusu' bura'ne ngarru' punna mate benena. Nia' tong bura'ne mate benena lari ntama ri kamara' ngammakkala' cakko-cakko. Nakana, "Oh, Tuhan, salama'ma'." Napunna nia' bura'ne kana kamma mate benena, anu bura'ne nia' apa are benena salamanna kodong. Kana giling mate benena, nakana, "Oh, Tuhan, majikku kasalama'." Kira-kira Mak Lampir anne benena. Apa tong baine kalau napareki tahanang kota, Pak. Takkullei lampa talipongi, lampa talipong katong palang-palang kota. Kemae nolo sih. Katanya tahanang kota. Takkullei mae manna mae jari warkop kau kaja-kaja kau talipongi la sannang lalo orang ri bal. Contoh nih, contoh. Sallang pede pampu kupas ya kan tuntas aja. Ini sentuhan jinne. Supaya apa? Supaya beliau ini dalam setiap sholatnya tetap mendoakan diri. Itu harapan saya. Itu. Jadi siapa anatta? Apa di? Mintu maki. Tena tompa di? Saya kan beda sitaung ji anne almarhumah, nampa nakke mintu ma'. Nampa natoangang inne nakke umuru'na, ka 44, nakke 43, nampa nakke mintu ma'. Ka pasti manna kicini' kapi kan rung kadudunya. Anu nakutea mannaki cucungku ri tallung bulang mae punna salama' cucu ma'. Eh, tu anu Ustaz Lawang ka cucu. Ini lo kan dia menuntung ta, ternyata ya masih tak ada lagi. Betul tahu lama mintu tapi tak kalah sekali mintu made pada pada. Ya toh. Jadi napaingkamma tu kapang anatta ya. Tanggung jawabta injo kamma apa. Mudah-mudahan anatta injo kulle tonji jadi anak soleh punna bura'ne, soleha punna baine. Na tena le'baki nakaluppai napappala' doangang, tena tong nale'ba' nakaluppai ma'na napappala' doangang. Itu ji harapanta. Dan harapan kita orang tua kepada anak memang parallu toki biasa ri doe'na anatta, tapi yang lebih utama adalah doanya anak. Kita butuh doe'nya anak, tapi kita lebih butuh doanya anak. Seperti itu. Kamanna nakke manggeku anne, punna nia' pa'risi'na kamma, iya pa nassau nyawana punna niaki injo limangku kupadongko injo ri pa'risi'na. Jari injo biasa nikioka' punna nikio' tiba-tiba kamma, mae kodong tette', galu bakkasa'na bapa'nu. Karena tena biasa ma, punna nakke mo nia' mae anjoreng, sa'lakku padongkoki mo. Kamma nakana tong kapang anakku tong anne polong paru' ka ruaja sari'battang kodong. Toh? Jari ante kamma tosseng tanakku' injo ri sentuhangku punna nia' pa'risi'na kan. Manna nakke tau sibuk, ka ruaja assipa'ana', assisari'battang. Injo, makanya saya akan segera ke sana ini setelah kita doakan dulu sama-sama daenta anne. Doakan tong tau toaku nanti tetap tong sehat. Yuk, kita bacakan Ummul Quran Suratul Fatihah untuk almarhum Kasmawati binti, Sukmawati binti. Ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam, wal muslimin wal muslimat, wal mu'minin wal mu'minat, khususan ila ruh almarhumah Sukmawati binti. Al-Fatihah. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad. Allahumma ighfir laha warhamha wa afihi wa'fu anha. Allahumma inna wa inna minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat, wa khususan ila ruh almarhum Sukmawati binti. Salamatan fid din, wa salamatan fil kubur, wa salamatan fi yaumil hisab, dakhalal jannah. Allahumma rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Amin ya rabbal alamin. Cukup sekian apa bisa saya sampaikan. Mohon maaf atas segala kekurangan selama malam ini. Dan mungkin setelah ini saya langsung berangkat. Dan mohon maaf atas segala kekhilafan saya selama berdiri di depan jemaah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.